Otavalo informa. Turístico nishka kuskakunata allichishpa kallarikrinchik. Kay watamantami kallarikrinchik allichishpa, mushukyachishpa ñawpa riksishka kuskakunata. Kaypakka akllarishkami kan Piscina Neptuno, Fuente de Punyaro, shinallatak Parque Bolívar kuskapash. Piscina Neptuno kuskapika allichinkapakka ñami hatun convenio nishkakunata shuyurka Instituto Nacional de Patrimonio Cultural ukuwan. Paykunami yanapanka técnico nishkakunawan. 480.000 yalli dólarkunami kaykunapakka mutsurishka kan. Julio killami kay hatun ruraytaka llankashpa kallarikrinchik Fuente de Punyaro kuskapi, chaypakka hatun patatami hawaman shayachina, ama turu yakukuna kuchayachun. 200.000 dólarkunami tukurikrin tratamiento arquitectónico nishkakunata rurashpa, antawa shayarina pampakunapi, ñawi yakuta achikyachinakunapash, pukllana hiwa pampakunatapash rurankapak. Este año se va a trabajar tanto en las piscinas de Neptuno, para el efecto hay un crédito con el Banco del Estado, porque es un proyecto de un alto costo que supera los 600.000 dólares, ¿no es cierto? Porque es un proyecto en el que vamos a recuperar las piscinas de Neptuno como originalmente fue concebido por las generaciones anteriores. Otavalo, alcaldía ukumanta ruraykunata paktachinchik. Publicidad autorizada por el Consejo Nacional Electoral, código 75.